Naman lagi sapi' ku. Di' sa tu halaw buwan na kamu luwi. Biyubuyan ku sa tu bat burus. Na hau baga tu baga na kalaw katiyan, basta sa na sa baku magdama kumpay. Naman lagi anak sapi' ku. Apa da ka sa tu? Maray na tu mag-anak. Mahulug na kuman in anak. Kita' kunu' katu' buhi' kata'. Malugay pa kan. Nag-uusus aku. Na, mataud pansut niya tu. Ingkuan mu ini. Na. Way, manusay, mga bustak. Para yawa, way kakita' mu. Na, mataud ba kikita' ku na, ha? Nawang biya' na ini siya haram. Aku. Nag-uusus aku. Na, unu in pag-uususan mu? Mahalu ba inista' ku yadtu? Ala, bat maglilitu ba kaan? Oo. Nasuway mu sa ini biyan, kuan, tiyup. Awn kabihan kasi ba tiyu. Di'? Na, anglawag kaw kadday tinda. Kita'-kitai kunu' kita, tabangan na aku. Na, wayruun sa manggay ditu. Nakapakain na baha' ini? Magsuksuk kita ha balaw kajumpunan biya' ha ini. Ay, pag-iinum ha mantaya' ini, way na piyagkakuha na sin tubig ulan. Na, maray way na kainum na ini. Bat, wayruun ini luun. Kinaluun sin mantaya' yaun. Wayruun na piyag-ulan. Tiyahayan naun. Na di' na makainum in sapi' ku. Unu baha' ini laung. Bi, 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 bi. Wayruun ku biya' nakakawa'. Di' na bisa kasi pagma ini. Lagu ku mu papigi video. Kalu-kalu. Nasaggaw hiya tuwan butung. Bi, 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 bi. Ay, nasuta ini, hakida ini, na, papatsi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ay, bat yari ba ini hinabuhi' kata'? Ay, laung isil. Yari manuli ini. Naglagba' ku sin sapi' ku burus. Sapi'? Sapi' ku. Way ka nakalaway ri, biyubuyan ku, mamat maray na mag-anak. Way aku nakakita'. Way kamu nakakita'. Wayruun, wayruun. Ay, ina, kapaikain na baha' ini laung? Biya' kay yan duun, yang butung ina dayang, kita' na mu duun nagkukuan sin kura' niya. Kalu-kalu miyagad ha kura' niya, ha? Pag mamanang umagad ha kura' niya, pasapi' ku. Kitaun ku na madtu. Na okay na, ha? Madtu na aku, madtu na aku, buhi' kata'. Duun ang mga apu' ku ini, magsukul tuud kaniyu. Amu ra ukut na ini nakakuan da ini. Ay, gada, duun ba, kura' hiya butung ini pag-iyanun. Hiya butung ini, laung, ay, yari kunu' na kura'. Hiya muna ini kura' hiya butung. Biya' halus ngagi' in ilung, hangka ilung da kaya butung. Anak mu ra ini, aw umaga. Ay, yari hiya butung na, takalkulasi ku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ay, bat ikaw sa ini na dayang? Naglagwa ka na kari sapi' ku da. Wayruun magunu pa ma. Burus. Di' ba makarit mari ini pa makura' ku ini? Ay, ini ma anak kura'. Aw, kuman ang, nang umaga, kura' mu mari akan ha anak. Di' sana, kita' ba kaw tabuk laung sin kura' ku? Ay, nabunnal laung. Nalingkat ba ya? Mahaba' laung in bara sin kura' mu. Kuan, sa maray na mag-anak ka. Aw, burus na. Burus, ha? Duru', ha? Simangkad na. Ay, nabunnal. Simangkad na duru', ha? Biya' na ha in duru' sin sapi' ku. Aw, bat burus? Burusan ku. Ay, ikaw na, ayaw mu pagpasari. Na laglagun ku na. Bat ini, tiyutungguan ku, di' ku pag-iigan laung, ha? Sapu-sapu ku, sa ini, mga kabulibulian. Ha? Okay, nga tamu mangungan duru'. Na pagduruun sa diyaw la ini, mga mingke, nga tamu duru'. Ha? Hisiyu? In kiyabu kag ditu kita kinaraw, yatib. Aw, yatib. Yatib. Magpangjilaka sapi'. Magpangjilaka sapi', di'. Ana, lagun ku na sapi' ku. Ay, mu pasang danakan. Ana, katung ku na. Okay na. Katung ku na. Bulaw yatib yan. Katung na. Way ra man nakaagad ha kura' hiya butung. Laung ku ini man nakadtu na. Laglagun ku mu, bat amu kunu' in hatib yan, in biya' makabuga', magpangjilaka sapi', iba ma ipatan. Ana, maray amu nangangan duru' yaun. Katu', ana, yaun na ruri sapi' ku ha laung. Katung ku na. Dayang ku na, dayang. Ay, biya' makapakimba, makapahigad kita, biya' na dyan, biya' hinang-hinang ku ini, maglapa-lapa. Ay, biya' malaul ka parawa ku yan. Pabiya' way misan tubig. Ha? Biya' yari, yari awn sapi'. Biya' sapi' ku sini. Awn ba ini gatas? Awn ba ini gatas? Ana, ngam tuud. Yari awn biya' sapi' ini biya' taga gatas. Ngam tuud. Ampa biya' yuhu ku ini. Awn ba ini gatas niya? Sapi' burus ba ini, ha? Pad kita magtan sin uhu, malingkat pa dumuru' na mga sapi'. Pin sa magtan kita sin uhu. Pad kita magtan sin uhu. Amu na ini, amu na ba ini? Ay, ukaw ha saum, alamat. Hoy! Yun ang muna tayu sapi' ku, alamat. Di' mu ruwa aku, bat mu ruwa aku? Di' mu ruwa aku, iruman aku tubig. Ay, naku, alamat sila kay tau ini ka, patusi. May tamu duru' di sapi' ku, magtakani kasi. Magtakani kasi, may tamu maadut mu tu di sapi' ku.